Yeah, well, I'd rather win, well, I'd rather, I'll call him Savannah. Well, well. Oh, yes, okay. And you trade it all there again. Kemmer, kemmer mes, bos, kemmer. Well, you're gonna be, yes, yes. Okay, right. Oh, that's good. Ben and Will, the man. Oh, right. No, did we want ask this in the Ray rag? Well, we all in there. Oh, a-barth Duw, no, the old Serbia. Give me a little more space. Yeah. Now, be can, that's what can I have. Kevin, yn Kevin. Kevin. Yn Kevin. Oh, yn Kevin. Oh, what an update. Well, then you had it, kind of, what? It's you. What? Hedhyw? Who did you think it's gonna be? Miss Griffiths. Two of us yn gwariow. Here, hedhyw. Hedhyw. No, it's Griffiths. Well, two of you practice, you understand. We're a bit practicing hedhyw. We've never really been on it again. We do can now, eh? It's gonna be. Yeah. Oh, yeah. That was fun. Oh, brilliant. Watching that big Spanish war. Oh, my a wor, yes, and that plane, well, yeah. But they got for that plane. But yeah, two legends yn gwariow. Because two of us on Brenton, don't you? Then she's, this isn't big, because yw never. And yw clever. Yw re gortes, and yw try. Yeah, the movie comes. Yw den jentyl. Yeah, well, that, yeah, well, and yw den jentyl gans gwir. And yw den jentyl, then what? Yeah, but then run the wrong way on it. At every point. Please cheer up, they're all Brenton, Brenton. Pub person, pub den yn Kernow yw den jentyl, pur gortes. Yeah, but my a grys yn hwir, and I think maybe comes up with a gwir, okay. Well, Martin's never dropped that heel, weird. Okay. Then they don't make a drop. Well, Martin in the building can, maybe they both do credit. Pure owner, pure owner. Right. Now, if you can, he's out. Martin, tell you, tell you. They drinking these. Is some Ben Ryan coming? You want? They're really well in town. What is competition? Oh, it's a competition. Jamie Ben Ryan. You want, you want people, you want them. Yeah, yw. What's yn gwariow? My, Me and Bob, we all send you a draft. Wel, yth esen ow kwari, Ken, Katie gans Captain Canoe, came a Troy up on the... Wel, oll o pur es. I mean, you must be very easy. Yeah. Would I not? Wel, ny wonn. Ny wonn. Ny wonn. Now, play all last list. In time. Well, people are very Camara asked it. No, I think we do yarn as well. People give me the yarn. No, ask it now, I think. You do it, this good. I was yarn. Yeah. Hey, my yw Pop and Jack. Cause, in... Was that worry? Yeah. And then you go and Pop and Jack and give her a bit, give her a shake of our feet. Drop that kind of thing, yeah. How come this... Yeah, I just gwari ynwedh? Maybe two drawer and then my got stuff. Oh, never mind. Two, yeah, yeah, I mean, there's definitely nebonan a ras hedha. O, my a grys yn Breten Vyghan. Yes, yn furth, mes neb a grys nebonan a ras hedha, Katie, nebonan. Ty a wra kana kemmer, ty a wra... Well, then, kay. Mes nebonan a ras hedha. A leverel Bethel. Dolla. Yeah. Well, then, kana, you. And then, yeah. Put the written deal yn Breten Vyghan. Well, perhaps you do y wul yn Breten ha... Yeah, yeah. Come on, Bobby Jack. Genevieve, Genevieve, so... Yeah, of course, of course, it's more because you know. But no, it's lays. Wel, nyns eus vynn dhe'n barn. Tra dhe wul, wel, there isn't any more than yn Breten Vyghan. Yn, wel, it was yn Breten Vyghan, yes. Yn y K, you know, donsya, seni, so, Tacos, ha my re Jowan chi ynwedh. Gans Jowan Pengilly ha Graham. Hag my o deri lowr. Kudel kevren westel. Thera Jowan ha Graham ow kemeres rann avel neb gorin. So, my re dallas an westel, thera benyn, den ha benyn, Louise, an den a skant, hag an den a berr ha benyn, wedyn an mordh mes. So, a-dryv dhe vy, thera Jowan ha Graham ow fekla bos den ha benyn, ow kul yn kever skant lowr ober yn Kernow. Hag my a besya gans an mater, pub tra a wrug vy leverel, my a aktys gans Jowan ha Graham. Mynnowgh. Yn unn dra. Ty multi-talented. Did you come? No, no. Ni garg yw Captain barna. Yeah, well, you can't make it. She's stylish. Yeah, my word. You? Well, part of the town fest can stand. Wel, ty yw lemmyn. Him, me? Yeah. Oh, yeah. Pyth yw henna, yw, like, British George? Gwynn? George? Yeah. Gwynn's a bit. What's not lesson? I was to go with Ronnie and Kevin Snob. Ronnie of Kevin Snob. Kevin Hagen aerobics. Oh, no, the weather, yeah. Oh, and, oh. I don't know. Well, I think Kevin Snob had more. There's the weather news. No, well, the David Hammer. Yeah, my a wra mos ha helghya dydh. Well, the David Hammer. Ny'm eus gwertha, ny'm eus gwertha snod yn Lane Beach. My a wra mos ha helghya. Knoukya orth an daras. Py daras? Pub daras. Chi bian, yeah. Oh, whatever you can say. Tea for nice. Py? Tea. Ny'm eus gwertha oll na. My yw restri. My yw gans oll ogas gans, is it tacos, yeah, mos yn-rag ha gwertha tacos. Avel Donovan Flynn, gwerther. Gwerther snod, and then gwerther snod. Gwen, pyth yw bos ena, Gwenver Penn? Gwen, yeah. Benjamin Snollys, from Nevin Barnard. A couple of them restri. Now, my own restri, Western Reckon snod, Resident snod. An ober rag an stem mos y'n stretys, aga gwertha. Isn't it better than stretys? Oh, you bought some near hand, I think. It's so hot. But it won't go in my My yw Ray Edwards. Ordenor ov vy an kors dre lyther, Kernewek dre Lyther. Kors yw rag tus a vynn dyski Kernewek yn Kernow, yn Pow Sows, ha dres oll an bys. Yma lies den yn Kernow, Pow Sows, ha dres oll martesen yn Australia, a wra dyski Kernewek genev, ha pur lowen yns i orth y wul. Lies den re wrug seweni yn apposyansow y'n yeth. Hevlena yma dew den a wra seweni yn tressa gradh. Lemmyn yw peswora gradh, dell grysav. Ha dres an tri bledhen eus passys, 10 den re sewenas yn tressa gradh. An kors a dhallathas nans yw pymp bledhen, ha wosa an termyn na, niver da a dus re wrug studhya genev, ha seweni yn apposyansow. Tus a wovyn orthiv yn fenowgh: Prag y hwre'ta dyski Kernewek dre lyther? Ty yw den dhyworth kres Pow Sows, dhyworth Birmingham, Brummie, nyns osta Kernow, prag y hwre'ta dyski Kernewek dre lyther? An gorthyp yw sempel. My eth dhe Gernow yn kynsa le yn 1981, dhe unn pennseythen Kernewek yn Maenporth. Ena my a wrug prena nebes lyvrow ha dyski nebes geryow a Gernewek. Ha wosa henna my a wrug spena meur a dermyn yn chi ow tyski, ha y'n vledhen a sewya, wel, y'n keth bledhen, my a wrug seweni yn kynsa ha nessa gradh, ha'n vledhen a-wosa yn tressa gradh. Wosa henna, an Kesva a wrug govyn orthiv dyghtya kors dre lyther rag tus na yllens mos dhe klassow Kernewek yn Kernow. Wel, my a skrifas kors, hag kyns pell tus a dhallathas omrolya rag an kors, ha'n vledhen a sewya, neb tri po peswar den, dell grysav, a wrug seweni yn kynsa gradh, wosa henna nebes yn nessa gradh, hag wosa henna nebes ynwedh yn tressa gradh. Ha dell grysav, gonis pur dhe les dhe Gernewek yw ow hors vy. Ilow, my a dhe hwilas an bagasow usi onan hwath ow praktisya. Okay, a wor pubonan an pyth a lavarav? Pyth? Unn venyn hepken a gonvedh martesen an pyth a lavarav. Arta? Okay, a wodhowgh martesen an pyth a lavarav vy? Na? What? Pyth? Na, okay. Wostalleth y fydh ilow, hag a-wosa tamm ilow y fydh martesen gwari a-dhyworth onan an bagasow usi ow praktisya, okay? Okay, what do you? Okay, meur ras. Is this your own video? Yeah. Lemmyn, hag y fydh tackyans bras, mar pleg, rag Larry ha'y vagas. Nag yw, nag yw yn gwir. Nag yw. Ena martesen. Henn yw hwedhel berr yn kever an wreydhen hanow tre vian Kernow. Yn termyn eus passys, yth esa bush a enevales henwys olifans blewek. Unn jydh, wosa lies kans bledhen, pan veu an gewer drog rag miles a'n par na, nyns esa marnas unn gesys hwath y'n tyller. Hag yth omleveris an olifans blewek y'n prys na: Kyns an jydh breus, ni a vynn gweles an norvys oll. Ytho, y tonsyas ev yn gorvalek oll a-dro. Hag yn pub le y hworras ev y droos, y teuth toll bras. An kynsa o Lynn Victoria yn Afrika, an nessa o an Mor Kres, ha selys ev ena. Yth eth ev dhe Amerika, hag y teuth an pymp lynn bras a-dhyworto. Yn Iwerdhon y teuth Lough Neagh, Llyn Tegid yn Kembra. Ena dre'n pow lemmyn henwys Pow Sows bys yn Kernow. Yma an keth toll olifans ena. Hag yth esedhas ev war Lyonesse, may feu an pow na ha'n olifans beudhys. Oh. Drefen, yn uskis fest, gwir. Drefen an toll olifans a dheuth ha bos lenwys gans dowr, an pobel Keltek Kernow a dhashenwis an toll dhe Poll. Ha lemmyn Polyphant yw hanow an le na. Henna veu hwedhel pur wir. Tamm Ryan, martesen, no, Sam, por esi, ni, martesen mynysen da, hag y fydh an nessa gwari yn tredhi ni, ena, martesen. Okay. Hag a wockyon. Hedhyw, my a'm beus govyn aral ragowgh. Kynsa. Ple'ma Saltash? Yowan. Saltash? Saltash, ple'ma Saltash? Ny wonn, ny wonn, ny wonn. Ny wodhes ta? Res yw dhis skrifa essay yn y gever. Essa? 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 Essa. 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 Wel, pur wocki, pur. Pur gwrys. Pyth wocki. Res yw dhymm lemmyn, drefen mar wocki owgh hwi, kewsel yn Sowsnek. Pyth yw henna? Well, where in Cornwall is Looe? Yn Kernow, dell hevel. Kernow. Sirra, sirra. Yth yw yn America. Depends on. I'm going to kill now. Nessa govyn. Py yeth a gews kerwys? A, kerwys. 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 A, kerwys. A, kerwys. I a gews Kernewek Kemmyn. Kernewek Kemmyn, ya. Yes. Nessa govyn y'n kas na. Na kynnik arta. Pandr'a wra an Kesva an Taves Kernewek? Ty. Wel, gwertha keus Kernewek a wra, dell hevel. Ty benn kowl. Nessa govyn. Ewen, ple'ma Duw? A, sirra, yn agan golghva, yn an golghva. Yn an golghva? A, ya. Yn an golghva? Yn an golghva. Yn an golghva? O, yma Duw yn an golghva, ya. Ya. A, yn sur. Pub myttin y lever ow thas, Duw! Pygemmys pella esowgh hwi y'n wolghva? Oh, dear. Wel, martesen gorthyp dhe'n govyn ma. Py par den a dheu dhe'n Pennseythen Gernewek? Py par den a dheu dhe'n Pennseythen Gernewek? Ty. Kernowyon ha seyth penn gansa, martesen. Right, right. Seyth penn. So, seyth penn. Seyth penn. Penn, seyth penn. So, govyn aral yn kever an le ma. Pyth yw an styr a'n hanow ma, hanow an le ma, Hendra? Tyller rag Kerry Tan Coffee, sur. Wel, govyn aral. Pyth yw gul eth ha bos hatt? Na pynn. Pyth yw gul eth ha bos hatt? Ty. Kelp eth hatt. Wel, hemm yw an diwettha govyn. Py par Kernewek a gews Kernowyon yn Ostrali? Ty. Kangaroo-newek. Kemmys mos yw kudyn. Y gollas vy an spectacles, so res yw dhymm aspia an lytherennow. So, An Yer. Nans yw lies bledhen, yth era meur a yer yn bargen tir ogas dhe Bennstras yn Pluw Ust. Mes ny wrons i seweni y'ga bewnans. Pyth o kabm? Pub yar a assayas kavos neppyth a les dhe lenwel hy bewnans, hag ynwedh ri plesour dhe'n norvys. Mes pyth a yll hi gwil? Wel, anjei o kellys yn tien, nyns era tybyans vyth oll dhe gollenwel an hunros ma. Mes nyns o puptra kellys. Unn jydh, y teuth kulyek y'ga mysk hag avisya mos dhe neb gweythva er an ogas, le mayth era meur a ober rag yer. Gans meur a waytyans, oll an yer eth dhe'n gweythva dhe gollenwel aga bodh, dhe ri plesour dhe'n norvys. Mes soweth, Julie a wrug dos, mes soweth. O, hwarv yw. A, gav dhymm. Yeah, yeah, yeah. Piw eus alhwedh an rannji? A randy rannji? Is that Indian restaurant and that sort of Py Reeves. Yeah. Rann Melliet, a-barth Duw! Nyns yw rann an gwari, nyns yw rann an gwari. And you beauty and why Oriental. An hwedhel yw kellys yn tien, then. Kellys yn tien. Kellys yn tien. Ny vern, mes oll an yer a vynn ri plesour dhe'n norvys. Mes soweth rag an yer, ny wor anjei bos an gweythva, gweythva an yer, onan a Colonel Sanders Kentucky Fried Chicken. Dhe'n gweythva, dhe'n gweythva, dhe'n gweythva. Ple'ma dhyn, ple'ma dhyn, a-barth Duw. An Jarl Lostkowk a Stimi, as gusy yn ow sempra. An Jarl Lostkowk, a Stimi, a lost. Pan dhyghons i yn-mes, pan dhyghons i yn-mes, pan dhyghons i yn-mes. An Jarl Lostkowk, a Stimi, a lost, pan dhyghons i yn-mes. Dell oy koko an gul an trogh, as gothys i a veu. An, an, an Jarl Lostkowk, a-nis tevo, y fars an sketh dres an feg. Dai! Y fars an sketh dres an feg. Y fars an sketh dres an feg. An Jarl Lostkowk, a nis tevo, y fars an sketh dres an feg. Ha myns na gow, na kov, na drogh, bys kegys o re troos. Nyns ens i par yn fars na moy, dre'n trysken o dhe dhos. Dre'n trysken o dhe dhos, dre'n trysken o dhe dhos. Nyns ens i par yn fars na moy, dre'n trysken o dhe dhos. Yn skiber, Lewin. Yn skiber, Paul. Yn skiber ni an goth a vri, hag ewn ni ow terna. Jarl Lostkowk, a Stimi, dre hap, ha lost ha myn heb par. Ha lost ha myn heb par, ha lost ha myn heb par. Ha Jeriko i a stevydh dre hap, ha lost ha myn heb par. So, henn yw an hwedhel yn kever yar. Ni a wre oberi. An le ma yw Hengar. Martesen bos ena a vydh Henyar. Just yma diw tra dhe leverel kyns dalleth, henn yw neppyth pur sempel, pur wokki. Ha diw tra yn kever kwilkyn. Diw tra yn kever kwilkyn. Yn kynsa le, ny yllons i kana. Ny yllons i kana yn ta. Yma lev pur dhrog. Ha so omma yma neb keur kwilkyn, frogs' chorus. Ha kana pur dhrog. Dhe ri klewes an bos. Mes an nessa tra, an unn dra a wor kwilkyn gul yn ta, yw lamma. Okay? So rag kwilkyn nyns yw kaletter yskynna bre. Okay? So henn yw kan aswonys gans neb frogs' chorus ynwedh. Every camera morning. This morning he tells he dingle. This morning he tells he dingle. This morning he tells. In and the warrior. Oh, this game every camera morning. And bloweth the halyards in aid. And bloweth the halyards in aid. The halyards and blow. And they blow a draw. Oh, this skin of great and noble. Right, any more for us? Yn kynsa, tackya diwla, mar pleg, rag lappyores yowynk. Eblys y yllyn ni, neb a wra ros lammow bras. My a ros Suzy, tackya diwla, mar pleg. Ha lemmyn, yma dhe sirkus an kathes dew gi konnyk, Spurly Wurly ha Lumpy Lou, ha'ga mester Meriasek. Mar pleg, tackya diwla rag Lumpy Lou. Ke dhe gavos an bel. Gwra koska. Omgrav. Omgrav, omgrav. Omgrav, omgrav. Hey, lemmyn. Gwra kerdhes genev vy. Kerdhes. Perla. Perla. Come on. Y komendyav dhywgh marthus na yllir y grysi, hag a veu kevys yn kres an kosow a-dro dhe'n avon Amazon. Ottomma Leadville, an krevva den yn oll an norvys. Are we parys? Rag an diwettha tro, gwrewgh dynnargh tomm ha kolonnek rag agan reun skiansek, hag a wra lies prat marthys on stage. Tackya diwla, mar pleg. Reun skiansek. An bagas simes a vynn kana kan bryntin. Okay, catch up. Symmys on ni wayt ha kolek, a-dherag ow teg ha fin. Nyns eus bagas war an norvys, ma ga splann na ma bryntin. Anywhere. That's worse. Oh, henn o skrifys gans an venyn na. Can you look also. Oll ow yer vy a wra ponya oll a-dro an lowarth bras, hag ow ri dhymm meur a oyow, ma dhis res dhymm godhvos bras. Kernow yw an gwella bro, kewsel hi es ni a vynn. Ha ni orth hy kewsel omma, piw a sever agan fynn. Piw a vynn diswil an tavas, fydh el eva ra heb mar. Ha ni oll owth omgenertha, piw a welbydh agan argh. Omma yth eson ni yn hengarow, kewsel Kernow yw ev mar dha. O, kana weka es a dhydh. Forever, my good God. There's only in Kernow Lemon, oh, for sailor cows and yeast, and yeast ma yw pur dhihaval, or Sowsnek and Browdhig. Ha dhe Jane ha Loveday omma, ni a vynn leverel gras, gwrys yw oll an ober gansa, bananas yowynk, teg ha mas. Yn Bretonek, hwedhel an gan ma yw An Alarc'h. Titel an gan ma yw An Alarc'h. Hwedhel yw yn kever strivyans an Duk Bretonek erbynn governans Frynkek. Yma keskan dhedhi, yma Sue gensi, ha da via genen ni mar mynnowgh hwi omjunya genen ow kana an keskan ma. Geryow an keskan yw: dyn dyn dan, dhe'n gas, dhe'n gas, a, dyn dyn dan, dhe'n gas, a. An ark yn alak tramor. An ark yn alak tramor. War bleun yw mar gas Lagor. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas, a. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas. Nowodhow da dhe'n Vretenyan. Nowodhow da dhe'n Vretenyan. Ha marthys res yw hy Frenkyan. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas, a. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas. Y teth an lester yn Plekenmor. Y teth an lester yn Plekenmor. Hag an bugoni yn Lagor. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas, a. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas. Y dre an Arludh yw dhodho. Y dre an Arludh yw dhodho. Y weles ev dhe vras y vro. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas, a. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas. Rag an gwedhow, rag an Frenkyan. Rag an gwedhow, rag an Frenkyan. A vreus dres an Vretenyan. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas, a. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas. Ow nabys klewys garmow yeyn. Ow nabys klewys garmow yeyn. A wra dhe'n alji mos dhe'n kren. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas, a. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas. A wra deseni mynyl diw las. A wra deseni mynyl diw las. A wra dhe mew an gas dhe'n glas. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas, a. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas, a. Dyn dyn dan dhe'n gas, dhe'n gas. Py par barv yw henna? Come on. Nick, Nick, who's barv yw henna? They're getting happy to it. My a wra an eskern na. Ty a wor Arabek? That's all right. No, that's important. No. Oh, my Turkish delight. Sheik, o Sheik a Araby, ottomma choklet ragos jy. Ke dhe-ves, ke dhe-ves, nyns os ta dhymmo dhe les. O. Sheik, o Sheik a Araby, y fynnav donsya ragos jy! Let's go! Ke dhe-ves, ke dhe-ves. Ke dhe ves. Oh, for you. Well, it's my job. O Sheik, Sheik, melder hweg, a vynnydh dos genev vy, mar pleg? Melder hweg, melder hweg, a vynnydh dos genev vy, mar pleg? Ha wosa, y hwren dhe dhalleth gans an ilow, pub huni a yll dos war-barth martesen, dos war-rag ha donsya. Wosa an dons y fydh chons dhe bub huni kana. Hag ena y fydh hanternos, ha pesya a wren dres hanternos martesen owth omlowenhe yndella. A vydh henna da genowgh hwi? Bydh, martesen. Wel, ha gul kelgh, rag an dons yw hanow Robin Ddiog, Idle Robin. Kelgh. Kelgh res. Heb mos martesen, heb mos. Make a circle with me, come on. Come on, girls. Show the others how to do it. Spend half an hour. And he's the only one, and there's about 50 girls, and he's the only boy. Play. Hag yth yw gwahanol. Wiggle, curtsy, cheerio, move on. Next one. Okay. Tap. Change. Wiggle, curtsy, turn, on you go. Next one. Quickly. Tackya. Wiggle, curtsy, turn, on you go. Leave me home. Hello, friend. Tackya. Wiggle, curtsy, turn, turn, on you go. Okay. Tackya. Wiggle. Treylya. Quickly. Tackya. Wiggle, curtsy, turn, and on you go. Tackya. Treylya. Tackya. On you go. Tackya. Wiggle, curtsy, turn, go. Go. Tackya. Wiggle. Go. I think it's easier if we show you how it goes first time, and then you, second time through, you join in, all right? So, ready?